Min deach a rò mo chreach, dèanamaid mo chaill, min deach an deach mi a' bhàlaidh. Dèanamaid mo chaill, min deach a chiùin gun rò a sheòrsa math. Dèanamaid mo chaill, min deach 's cha mi fear na h-àite. Thug mi gàirdean mòr an iar, gu fìor a seòrsa a' cholachd. San thòisich cuiridh conas ram na duine a dh'obann. Thug mi don na fèile us a' chloinn, cha d' fhuair mi ris a' chois. San thòisich iad a' breabadh ram san duine a' dèanamh. Halò, a Mhairead. Tha e fuar a-muigh. Tha e an seo a-rithist. Tha mise an seo a-rithist. Tha e uabhasach fuar. Ò. Tha e nas fhuaire na bha e. Ò. Ach chan eil an t-uisge ann an-diugh. Aha. Tha mi a' smaoineachadh gum bi e nas miosa a-nochd. Dè tha thu ag iarraidh? Chan eil fhios agam càit a bheil an cat agam. An cat agad? Seadh, chan eil e a-staigh idir, a bheil e an seo? Chan eil fhios agamsa. Seall, tha e an siud, fon bhòrd. Càite? Fon bhòrd. Fon bhòrd, under the table. When fo, meaning under, is used with the, you use the form fon, and the noun aspirates. Am faod mi suidhe? Dè? Am faod mi suidhe greiseag? Ceart gu leòr. Ach suidhidh mi greiseag, ach tha mi uabhasach trang an-diugh. A bheil? Ach fuirichidh mi greiseag. Fuirichidh mi greiseag. I'll wait for a while. Can seo, fuirichidh mi greiseag. Ach fuirichidh mi greiseag, a Mhairead. A bheil fhios agad dè bha Sìm a' dèanamh an-raoir? Chan eil, agus tha mi coma. Bha e anns a' bhàr. An robh? Bha e anns a' bhàr còmhla ri Anna. An robh? Bha e ag òl, tha e uabhasach. Uabhasach? Uabhasach here means terrible. Tha e uabhasach, nach eil? Dè do bheachd? Tha mi coma, tha mi a' dol a dhèanamh tì. Tha mi a' dol a dhèanamh tì. I'm going to make tea. Can seo, tha mi a' dol a dhèanamh tì. A' dol, going. Notice that the second verb is aspirated. Tha mi a' dol a dhèanamh tì. Dè? Tha mi a' dol a dhèanamh tì. An gabh thu cupa? Gabhaidh, agus saoil an toir thu dhomh briosgaid? Ceart gu leòr. A Chaluim, bidh mi ann an Glaschu aig leth-uair an dèidh 9. Chì mi thu aig an taigh agad. Bidh 200 not agam. Na innis do dhuine e. Chì sinn Mòrag anns a' bhùth aig 11 uair. An toir i dhuinn na rudan an sin? Tha mi ag iarraidh siadusan. Tha mi a' smaoineachadh gum bi daoine gan iarraidh an seo. Seadh, a Chatrìona, dè tha dol? Chan eil càil às ùr, tha Mairead a' dèanamh tì. Sin trì litrichean dhut. Trì litrichean dhomh? Tha i sin bho Chatrìona, tha i gu math. Tha i sin bhon phost office, 140 not. Tha fòn uabhasach, nach eil? 140 not. Chan eil mise a' bruidhinn air a' fòn mòr. Nach eil? Agus litir bho Chaluim ann an Glaschu. Litir bho Chaluim. Litir bho Chaluim. A letter from Calum. Bho is from. Litir bho Chaluim. Dè tha e ag ràdh? Tha e ag ràdh gu bheil e... Ò, sin thu fhèin, a Mhairead. Halò, a Shìm. Bha mi a' dèanamh tì. An gabh thu cupa? Tha cabhag orm. Tha cabhag ort. Tha, tha cabhag orm. Tha cabhag orm. I'm in a hurry. Can seo, tha cabhag orm. Tha cabhag ort, ceart gu leòr. O uill, fuirichidh mi greiseag, airson cupa tì. Airson cupa tì, for a cup of tea. Airson cupa tì? Seadh, fuirichidh mi greiseag. Sin cupa tì. An gabh thu bainne? Cha ghabh. Siùcar? 'S fheàrr leam tì gun siùcar. Tì gun siùcar. Tì gun siùcar. Tea without sugar. Gun means without. A bheil thu a' gabhail bainne? Tha, beagan bainne. Bha Alasdair agus Dòmhnall a' trod anns a' bhàr a-raoir. An robh gu dearbh? Carson? Co mheud? Chan eil fhios agam carson. A Sheumais, co mheud? Co mheud? Co mheud spàin siùcair? Co mheud spàin siùcair? How many spoons of sugar? Can seo, co mheud spàin siùcair? Co mheud spàin siùcair? A dhà, tapadh leat. A Mhairead, saoil an toir thu dhomh briosgaid eile? Briosgaid eile? Fuirich mionaid. A bheil am pathadh ort? Tha, tha am pathadh orm. A bheil thu ag iarraidh tuilleadh tì? Tha am pathadh orm. Tha am pathadh orm. There's a thirst on me. I'm thirsty. Tha am pathadh orm. Tapadh leat, a Mhairead. Dè bha thu a' dèanamh an-diugh, a Mhairead? Cha robh càil. Tha mi a' smaoineachadh gun robh thu a' sgrìobhadh litir nuair a thàinig mi a-staigh. Bha, bha mi a' sgrìobhadh litir. Ò, fhuair mise litir an-diugh bho Chaluim. Seadh. Fhuair thu litir bho Chaluim? Bho Chaluim. Seadh, fhuair mi litir bho Chaluim. Fhuair mi litir bho Chaluim. I got a letter from Calum. Can seo, fhuair mi litir bho Chaluim. Ò, sin litir dhut, a Mhairead. Litir bho Chaluim. Dè tha e ag ràdh? Tha e ag ràdh gu bheil e ag iarraidh airgead. Airgead? Seadh, 200 not. Dè eile a tha e ag ràdh? Tha e ag ràdh gu bheil sia dusan aige. Sia dusan dè? Sia dusan bonaidean. Bonaidean tartain airson na bùth. Tha mi a' faicinn. Tha mi a' faicinn. Tha mi a' faicinn. I see, I understand. Can seo, tha mi a' faicinn. Am bi thu a' faicinn Màiri, a Sheumais? Bidh. Càite? Anns a' bhàr. Nach eil e uabhasach? Tha e uabhasach gu dearbh. Tha i anns a' bhàr an-còmhnaidh. An-còmhnaidh? Seadh, an-còmhnaidh. An-còmhnaidh, always. An-còmhnaidh? Tha sin uabhasach. An robh i anns a' bhàr a-raoir? Bha. An robh i fhèin agus Alasdair còmhla ri chèile? Cha robh, cha robh iad còmhla ri chèile idir a-raoir. Còmhla ri chèile, together. Còmhla ri chèile. Along with one another or together. Can seo, còmhla ri chèile. Cha robh iad còmhla ri chèile. Chan eil iad a' bruidhinn ri chèile. Bruidhinn ri chèile, speaking to one another. A' bruidhinn ri chèile. Can seo, a' bruidhinn ri chèile. Chan eil iad a' bruidhinn ri chèile? Tha sin uabhasach. A bheil Alasdair a' falbh le cuideigin eile? Cuideigin eile? Cuideigin eile, someone else. Uill, chuala mise gu bheil Alasdair a' falbh le Anna a-nise. Ò? Cha robh fhios agam air a sin idir. Uill, chuala mise bho Mhàiri e, agus chuala Màiri bho Chatrìona Mhòr e, agus chuala Catrìona Mhòr bho Iseabail e. Chuala, heard. Agus chuala Catrìona Mhòr bho Iseabail e, agus chuala Iseabail bho Shìne e. Seadh. Tha Alasdair a' falbh le Anna, a bheil? Thug e dhi còta ùr minc, tha mi a' cluinntinn. Dè thug e dhi? Thug e dhi còta ùr. Thug e dhi, he gave her. Seadh. Thug e dhi còta ùr minc. Tha sin uabhasach, nach eil? Tha sin uabhasach gun teagamh. Gun teagamh, indeed. Tha sin uabhasach gun teagamh. Tha mi a' dol a sheinn aig a' chèilidh Disathairne. A bheil Anna a' dol a sheinn? Tha Anna a' dol a sheinn. Ò, uill, feumaidh mi falbh. Tha mi uabhasach trang an-diugh. A bheil thu deiseil? Chan eil mi deiseil fhathast. Chan eil e deiseil fhathast, he's not finished yet. A bheil thu deiseil a-nise? Tha mi gu bhith deiseil. Tha e gu bhith deiseil, he's nearly ready. A bheil thu gu bhith deiseil? Gu bhith deiseil? Tha mi deiseil. 'S fheàrr dhomh falbh, tha cabhag orm. Mar sin leat, a Mhairead. Mar sin leat, a Mhairead. Mar sin leibh. One factor which has helped Gaelic to resist the many attempts made to eradicate the language since the 18th century has been the sheer inaccessibility of the scatter of islands off the western mainland of Scotland. The same inaccessibility which has led to the variations of dialect from island to island, some of which we've let you hear during this series. As Dr Johnson wrote in 1773, "Little did I once think of seeing this region of obscurity. I have now the pleasure of going where nobody goes and seeing what nobody sees." Any mention of inter-island communication automatically brings one name to mind, David MacBrayne, a Glasgow publisher who moved into shipping in 1851, built up the network of inter-island services we know today. There's a curious love-hate relationship between the people of the islands and MacBrayne's. At the one moment, roundly condemned for the latest rise in freight charges, the next arousing feelings of pride and affection for the courage and endurance of the skippers and crews as they battle through the winter gales. Many of the boats have local crews. The Hebrides, the Heb to her regulars, runs on the triangle of the island routes from Uig in Skye to Lochmaddy in Uist and Tarbert in Harris. Let's pick it up at Uig. Is mise Calum Dòmhnallach, bòsan air a' bhàta-sa, tha mi dà bhliadhna deug. Rugadh mi ann an Eilean Bheàrnaraigh, taobh siar Eilean Leòdhais. Is chaidh mi gu muir sa bhliadhna 1953. Agus 's ann a-null thairis bu trice a bha mi a' dol gun d' fhuair mi obair aig Daibhidh Mac a' Bhriuthainn. Mar a tha e an-diugh, chan eil ann ach a h-uile càil a' choileach an rann seo. Bhiodh mòran duilgheadasan againn, a' gluasad carago le derricks is mar sin. A-nis, 's e a bhios againn trì 's a ceithir a thuras san latha dha na h-eileanan. Roimhe seo, cha bhiodh againn ach mun cuairt, 's mathaid, dhà no trì san t-seachdain. 'S a' dèanamh atharrachadh mòr dha na h-eileanan san t-seagh sin. Nì thu sìos a dh'fhear a' bhainne. Càit a bheil e? Tha e shìos an staidhre. Glè mhath, ma-thà. Is mise Iain MacAsgaill à Barabhas, air an taobh siar de dh'Eilean Leòdhais. Tha mi air a' Hebrides nam second steward. Tha sin a' ciallachadh coimhead às dèidh a' chafeteria agus na stores. Chaidh mi gu muir ann an 1952. Aig an àm sin cha robh tòrr obraichean ann an Steòrnabhagh ann. 'S e far an ionnsaicheadh duine trade co-dhiù, agus duine a bha a' dol a-steach airson rud mar sin, dh'fheumadh e a dhol a Ghlaschu, far an robh tòrr cosgais ann mun lodgings agus leithid sin. Co-dhiù, ghabh mi agus chaidh mi sìos a Lunnainn, chaidh mi gu muir, seòladh a-null gu na colonies. Agus bha mi ann o chionn 15 bliadhna, agus smaoinich mi an uair sin gum feuchainn job air tìr dreiseag. Ach, uill, bha muir an-còmhnaidh nam fhuil, agus fhuair mi chance bho MacBrayne's a thighinn thuca nuair a thàinig O'Sullivan a-mach. You can steer north now. Uill, is mise Archie MacCuinn. Tha mi nam sgiobair air a' ferry a seo o chionn 10 bliadhna. Buinidh mi do Stafainn air taobh sear an Eilein Sgitheanaich. Thàinig mi gu muir ann an 1943. Bha sinn a' suidhe a' chùis bìdh, aig a bhith. Aig an àm a bha sin, cha robh mòran choice no roghainn ann dè dhèanadh duine, ach aon rud cinnteach, dh'fheumadh tu falbh às an dùthaich airson obair fhaighinn. Agus mar a bha cleachdadh aig an àm a bha sin, bha a' chuid bu mhotha de luchd nan eileanan 's ann a' leantainn na mara a bha iad. Agus 's e sin a rinn mise. Tha uaireannan beagan doirbh. Tha an obair a tha seo an crochadh cho mòr air na measair. Gu h-àraid sa gheamhradh, gèilichean, dòcha ceò, rudan den t-seòrsa sin. Bidh e gar cumail air deireadh, ach chan eil sinn a' miosadh cus dhen, mòran dhe na calls. A-nise Na Bonaidean, pàirt 19. Faclan ùr, shuas, which means up. Shuas. A chanas mise, that I say. A chanas mise. And finally, uair sam bith, anytime. Uair sam bith. Na Bonaidean. Taigh snog. Faisg air a' chladach. Dà rùm, bracaist agus dìnnear. 20 not airson seachdain. 25 not. Dè tha thu a' dèanamh? Chan eil càil. Suidh sìos is fuirich an sin. Dè tha ceàrr ort? Dè bha thu a' dèanamh an-dràsta? Bha mi a' sgrìobhadh litir, carson? Bha thu a' sgrìobhadh litir chun a' phàipeir, ag iarraidh tourists dhan taigh seo. Feumaidh sinn airgead, agus tha fios agad nach eil am bàta a' dèanamh gu math. Feumaidh sinn peant ùr air na dorsan agus air na h-uinneagan agus pàipear ùr air a' bhalla. Dèan seo. Taigh snog faisg air a' chladach. Chan eil aon duine a' tighinn a-steach dhan taigh seo ach an duine a chanas mise. Bha thusa ag òl, nach robh? Agus chuala mi gu bheil thu a' fàgail Dhòmhnaill, a' fàgail na bùth. Tha an deoch ort. Tha sin uabhasach math. Tha mise ag obair a' glanadh an taighe agus a' dèanamh biadh dhutsa agus tha thusa, Iain Mòr an t-iasgair, ag òl. Tha sin uabhasach math, uabhasach math. Oidhche mhath leat. Trobhad an seo. Chan eil mi deiseil fhathast. Bheil thu gam chluinntinn, Eilidh? Thig an seo air a' spot. Thig a-mach, thig an seo. Scottish Tourist Board. Well, well. Hello, Alasdair. Tha madainn mhath ann an-diugh. Tha mi gu bhith deiseil. Fuirich dà mhionaid. Am bu toil leat obair an seo, Anna? Còmhla riumsa. Cha toil leam hotels. Ach còmhla riumsa. O, bhiodh sin glè mhath. Ach cha toil leam an obair seo idir. Chan eil mòran airgid agam co-dhiù, agus feumaidh mi obair. O. Tha Dòmhnall ag iarraidh ort dol dhan bhùth an-diugh. Dòmhnall? Tha. Aig 2 uair feasgar. Saoil carson? Chan eil fhios agam. Ach 's fheàrr dhut a dhol ann. O, uill. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil Eilidh a' fàgail Dhòmhnaill. A' fàgail na bùth? Seadh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil i a' dol a dhèanamh bed and breakfast airson na tourists. Tourists? Saoil am bi Iain toilichte leis a sin? Cha bhi gu dearbh. Tha thu à Canada? Dè? Bidh tu a' tighinn suas an seo. Càit a bheil thu an-dràsta? Lunnainn, o seadh. Uill, 's e bùth bheag a th' agam agus tha dithis ag obair innte. 'S ann a' dèanamh bonaidean agus bagaichean a bhitheas sinn. Tartan? Seadh, tartan agus clò. Dè? Tha thu a' tighinn suas an seo a-màireach? Cuin? Bidh tu shuas feasgar. Okay. Glè mhath, mar sin leat an-dràsta. Thig a-steach. Anna. Hello, a Dhòmhnaill. Suidh sìos, suidh sìos. Tapadh leat. Cò as fheàrr leat, tì no cofaidh? Cofaidh, tapadh leat. Agus ciamar a tha thu, Anna? O, glè mhath. Ciamar a tha thu fhèin? Uill, chan eil mi dona. Ach tha sinn trang an seo an-dràsta. Ro thrang. An-diugh fhuair mi fòn à Lunnainn ag iarraidh trì dusan baga. Fòn à Glaschu ag iarraidh bonaidean. Cò mheud? Dusan gu leth, 18. Bonaidean tartain? Ach, Anna, tartan agus clò. A bheil thu a' dèanamh bonaidean clò a-rithist? Tha, tha gu dearbh. A-nise, am bu toil leat tighinn air ais an seo a-rithist? A bheil thu gam iarraidh? O, tha, Anna. Chan eil duine agam a-nise, tha Eilidh a' fàgail. Chuala mi sin. An tig thu còmhla rium? Ceart gu leòr, a Dhòmhnaill. 'S math sin. Tha mi uabhasach toilichte. A-nise, cuin a thig thu? Uair sam bith. A-màireach? Glè mhath. Bidh mise an seo a-màireach aig leth-uair an dèidh 8. A bheil thu a' cluinntinn bho Chatrìona? Fàth mo bhualadh a bhith ann, mi air m' anail anns a' ghleann, fàth mo bhualadh a bhith ann. Rinn a' chaic an gwan barrachd, dòrtadh thar bhàrr nam beann, fàth mo bhualadh a bhith ann. Gu an iar le cruaidh rasan, dìon na lasan on tìr thall, fàth a bhith ann. In programme 19, we covered an assortment of useful words and expressions. Fon bhòrd, for example, it means under the table. Dè tha thu ag iarraidh? Chan eil fhios agam càit a bheil an cat agam. An cat agad? Seadh, chan eil e a-staigh idir. A bheil e an seo? Chan eil fhios agamsa. Seall, tha e an siud, fon bhòrd. Càite? Fon bhòrd. Fon bhòrd, under the table. When fo, meaning under, is used with the, you use the form fon, and the noun aspirates. We had greiseag, meaning a short time, a while. Uabhasach, with the meaning here of terrible, and tha mi dol a dhèanamh tì, I'm going to make tea. Dol, in this case, like going in English, has the meaning of intending to. Tha mi dol a dhèanamh tì, I'm going to make tea. Ach fuirichidh mi greiseag. Ach fuirichidh mi greiseag, a Mhairead. A bheil fhios agad dè bha Sìm a' dèanamh an-raoir? Chan eil, agus tha mi coma. Bha e anns a' bhàr. An robh? Bha e anns a' bhàr còmhla ri Anna. An robh? Bha e ag òl, tha e uabhasach. Uabhasach? Uabhasach here means terrible. Tha e uabhasach, nach eil? Dè do bheachd? Tha mi coma, tha mi dol a dhèanamh tì. Tha mi dol a dhèanamh tì. I'm going to make tea. Can seo, tha mi dol a dhèanamh tì. A' dol, going. Notice that the second verb is aspirated. We had bho, meaning from. Litir bho Chalum. Bho causes aspiration. Calum becomes Chalum. Gun, without, gun siùcar, without sugar, and tha cabhag orm, I'm in a hurry. We'll start with litir bho Chalum. Litir bho Chalum. Dè tha e ag ràdh? Tha e ag ràdh gu bheil e... O, sin thu fhèin, a Mhairead. Hello, a Shìm. Tha mi a' dèanamh tì. An gabh thu cupa? Tha cabhag orm. Tha cabhag ort. Tha, tha cabhag orm. Tha cabhag orm. I'm in a hurry. Can seo, tha cabhag orm. Tha cabhag ort, ceart gu leòr. O, uill, fuirichidh mi greiseag, airson cupa tì. Airson cupa tì, for a cup of tea. Airson cupa tì? Seadh, fuirichidh mi greiseag. Sin cupa tì. An gabh thu bainne? Cha ghabh. Siùcar? 'S fheàrr leam tì gun siùcar. Tì gun siùcar. Tì gun siùcar. Tea without sugar. Gun means without. Tha cabhag orm is the same kind of expression as tha an t-acras orm. The hunger is on me. I'm hungry. In programme 19 we had the Gaelic for I'm thirsty. Tha am pathadh orm. A Mhairead, 's urrainn dhomh briosgaid eile? Briosgaid eile? Fuirich mionaid. A bheil am pathadh ort? Tha, tha am pathadh orm. A bheil thu ag iarraidh tuilleadh tì? Tha am pathadh orm. Tha am pathadh orm. There's a thirst on me. I'm thirsty. Can seo, tha am pathadh orm. We also had the past tense of three more irregular verbs. Fhuair, got, for example. O, fhuair mise litir an-diugh bho Chaluim. Seadh. Fhuair, fhuair i litir bho Chaluim. Bho Chaluim. Seadh, fhuair mi litir bho Chaluim. Fhuair mi litir bho Chaluim. I got a letter from Calum. Can seo, fhuair mi litir bho Chaluim. We also had chuala, heard, and thug, gave. Thug e dhi, he gave her, he gave to her. Well, chuala mise gu bheil Alasdair a' falbh le Anna a-nis. Ò? Cha robh fhios agam air sin idir. Well, chuala mise bho Mhàiri e, agus chuala Màiri bho Chatrìona Mhòr e, agus chuala Catrìona Mhòr bho Iseabail e. Chuala, heard. Agus chuala Iseabail bho Shìne e. Seadh. Tha Alasdair a' falbh le Anna, a bheil? Thug e dhi còta ùr minc, tha mi a' cluinntinn. Dè thug e dhi? Thug e dhi còta ùr. Thug e dhi, he gave her. Seadh. Thug e dhi còta ùr minc. Tha sin uabhasach, nach eil? Tha sin uabhasach gun teagamh. Gun teagamh, indeed. We also had a' faicinn, seeing. For example, am bi thu a' faicinn Màiri? Do you see Mary? Do you often or do you ever see her? And ri chèile, to or with one another. Am bi thu a' faicinn Màiri, a Shìm? Bidh. Càite? Anns a' bhàr. Nach eil e uabhasach? Tha e uabhasach gu dearbh. Tha i anns a' bhàr an-còmhnaidh. An-còmhnaidh? Seadh, an-còmhnaidh. An-còmhnaidh, always. An-còmhnaidh, tha sin uabhasach. An robh i anns a' bhàr a-raoir? Bha. An robh i fhèin agus Alasdair còmhla ri chèile? Cha robh, cha robh iad còmhla ri chèile idir an-raoir. Còmhla ri chèile, together. Còmhla ri chèile, along with one another or together. Can seo, còmhla ri chèile. We also had cia mheud, how many, and one or two other words which you'll hear again in this extract. Ò, uill, feumaidh mi falbh, tha mi uabhasach trang an-diugh. A bheil thu deiseil? Chan eil mi deiseil fhathast. Chan eil e deiseil fhathast, he's not finished yet. A bheil thu deiseil a-nise? Tha mi gu bhith deiseil. Tha e gu bhith deiseil, he's nearly ready. A bheil thu gu bhith deiseil? Gu bhith deiseil? Tha mi deiseil. 'S fheàrr dhomh falbh, tha cabhag orm. Mar sin leat, a Mhairead. Mar sin leat, a Mhairead. Mar sin leibh. Mar sin leibh. Goodbye. That's the plural form. Mar sin leat is the singular. Mar sin leibh. In programme 19, we covered an assortment of useful words and expressions. Fon bhòrd, for example, it means under the table. Dè tha thu ag iarraidh? Chan eil fhios agam càit a bheil an cat agam. An cat agad? Seadh, chan eil e a-staigh idir, a bheil e an seo? Chan eil fhios agamsa. Seo, tha e an siud, fon bhòrd. Càite? Fon bhòrd. Fon bhòrd, under the table. When fo, meaning under, is used with the, you use the form fon, and the noun aspirates. We had greiseag, meaning a short time, a while. Uabhasach, with the meaning here of terrible, and tha mi a' dol a dhèanamh tì, I'm going to make tea. Dol, in this case, like going in English, has the meaning of intending to. Tha mi a' dol a dhèanamh tì, I'm going to make tea. Ach fuirichidh mi greiseag. Ach fuirichidh mi greiseag, a Mhairead. A bheil fhios agad dè bha Sìm a' dèanamh an-raoir? Chan eil, agus tha mi coma. Bha e anns a' bhàr. An robh? Bha e anns a' bhàr còmhla ri Anna. An robh? Bha e ag òl, tha e uabhasach. Uabhasach? Uabhasach here means terrible. Tha e uabhasach, nach eil? Dè do bheachd? Tha mi coma, tha mi dol a dhèanamh tì. Tha mi dol a dhèanamh tì. I'm going to make tea. Can seo, tha mi dol a dhèanamh tì. A' dol, going. Notice that the second verb is aspirated. We had bho, meaning from. Litir bho Chaluim, bho causes aspiration, Calum becomes Chaluim. Gun, without, gun siùcar, without sugar, and tha cabhag orm, I'm in a hurry. We'll start with litir bho Chaluim. Litir bho Chaluim. Dè tha e ag ràdh? Tha e ag ràdh gu bheil e... Ò, sin thu fhèin, a Mhairead. Hello, a Shìm. Tha mi a' dèanamh tì. An gabh thu cupa? Tha cabhag orm. Tha cabhag ort. Tha, tha cabhag orm. Tha cabhag orm. I'm in a hurry. Can seo, tha cabhag orm. Tha cabhag ort, ceart gu leòr. O uill, fuirichidh mi greiseag, airson cupa tì. Airson cupa tì, for a cup of tea. Airson cupa tì? Seadh, fuirichidh mi greiseag. Sin cupa tì. An gabh thu bainne? Cha ghabh. Siùcar? Is fheàrr leam tì gun siùcar. Tì gun siùcar. Tì gun siùcar. Tea without sugar. Gun means without. Tha cabhag orm is the same kind of expression as tha an t-acras orm. The hunger is on me. I'm hungry. In programme 19 we had the Gaelic for I'm thirsty. Tha am pathadh orm. A Mhairead, saoil an toir thu dhomh briosgaid eile? Briosgaid eile? Fuirich mionaid. A bheil am pathadh ort? Tha, tha am pathadh orm. A bheil thu ag iarraidh tuilleadh tì? Tha am pathadh orm. Tha am pathadh orm. There's a thirst on me. I'm thirsty. Can seo, tha am pathadh orm. We also had the past tense of three more irregular verbs. Fhuair, got, for example. Ò, fhuair mise litir an-diugh bho Chalum. Seadh. Fhuair i litir bho Chalum. Bho Chalum. Seadh, fhuair mi litir bho Chalum. Fhuair mi litir bho Chalum. I got a letter from Calum. Can seo, fhuair mi litir bho Chalum. We also had chuala, heard, and thug, gave. Thug e dhi, he gave her, he gave to her. Uill, chuala mise gu bheil Alasdair a' falbh le Anna a-nis. Ò? Cha robh fhios agam air a sin idir. Uill, chuala mise bho Mhàiri e, agus chuala Màiri bho Chatrìona Mhòr e, agus chuala Catrìona Mhòr bho Iseabail e. Chuala, heard. Agus chuala Iseabail bho Shìm e. Seadh. Tha Alasdair a' falbh le Anna, a bheil? Thug e dhi còta ùr mink, tha mi a' cluinntinn. Dè thug e dhi? Thug e dhi còta ùr. Thug e dhi, he gave her. Seadh. Thug e dhi còta ùr mink. Tha sin uabhasach, nach eil? Tha sin uabhasach gun teagamh. Gun teagamh, indeed. We also had a' faicinn, seeing. For example, am bi thu a' faicinn Màiri? Do you see Mary? Do you often or do you ever see her? And ri chèile, to or with one another. Am bi thu a' faicinn Màiri, a Shìm? Bidh. Càite? Anns a' bhàr. Nach eil e uabhasach? Tha e uabhasach gu dearbh. Tha i anns a' bhàr an-còmhnaidh. An-còmhnaidh? Seadh, an-còmhnaidh. An-còmhnaidh, always. An-còmhnaidh, tha sin uabhasach. An robh i anns a' bhàr an-raoir? Bha. An robh i fhèin agus Alasdair còmhla ri chèile? Cha robh, cha robh iad còmhla ri chèile idir an-raoir. Còmhla ri chèile, together. Còmhla ri chèile, along with one another or together. Can seo, còmhla ri chèile. We also had co mheud, how many, and one or two other words which you'll hear again in this extract. O uill, feumaidh mi falbh, tha mi uabhasach trang an-diugh. A bheil thu deiseil? Chan eil mi deiseil fhathast. Chan eil e deiseil fhathast, he's not finished yet. A bheil thu deiseil a-nise? Tha mi gu bhith deiseil. Tha e gu bhith deiseil, he's nearly ready. A bheil thu gu bhith deiseil? Gu bhith deiseil? Tha mi deiseil. 'S fheàrr dhomh falbh, tha cabhag orm. Mar sin leat, a Mhairead. Mar sin leat, a Mhairead. Mar sin leibh. Mar sin leibh. Goodbye. That's the plural form. Mar sin leat is the singular. Mar sin leibh.